Аныҳәатә гәалаҟазаара зманы афилармониа ашҟа имҩахыҵыз зегьы ирзыԥшын аԥсыршьагатә музыка амелодиақәа. Афортепианотә дует «Пиано Дуо» бзианы ирдыруеит амузыка бзиабаҩцәа. Нинель Бжьаниеи Гәлиза Аҩӡбеи рҟазара ҳаракы ахәаԥшцәа хнахуан. Дара инарыгӡон зегьы еицырдыруа акинофильмқәа, иаҳҳәап, «Крестный отец», «Гарри Поттери», егьырҭ амультфильмқәа ирҟнытә амелодиақәа. Иазгәаҭатәуп ари аҩыза аконцерт Аԥсны раԥхьаӡа акәны 2016 шықәса рзы ишымҩаԥгаз, уажәтәи еиҿкаан Акультура аминистрра ацхыраарала. Ари аколлектив 2016 шықәса раахыс Аԥсны ибзианы ирдыруеит. Иахьатәи апрограмма уамашәа иссируп, интересуп, егьырҭ апрограммақәа иаҳдырбахьаз иреиԥшӡам. Аныҳәатә концерт злашьақәгылаз аҳәаанырцәтәи акомпозиторцәа рмелодиақәа рыла мацара акәӡамызт. Адует «Пиано Дуо» афортепиано аҟны убасгьы ихәмарит ашәа «Сыԥсадгьыл, сыԥсынра» амелодиа. 1993 шықәса хәажәкыра 16 рзтәи ажәылараан иҭахаз аԥсуа еибашьцәа ргәаларшәара иазкын аҭоурыхтә драматә кинофильм «Список Шиндлера» аҟнытә инагӡаз амелодиа. Адует ақәгылара амҽхак иаҳагьы иарҭбаауан, иарԥшӡон Аԥсны аҳәынҭқарратә акамератә оркестр аконцерт иахьалахәыз. Слава богу, концерт прошёл удачно, артисты довольны. Мы благодарим наших музыкантов, которые потрудились и сделали эту программу. Программа действительно весенняя, посвящённая красивому празднику весны. И я думаю, что у нас это получилось, и, конечно, море эмоций. Нам очень приятно. Ари аныҳәатә концерт апрограммала араионқәа зегьы рҭаара рҭахуп уи аиҿкааҩцәа. Даур Инаԥшьба, Наала Чхынџьариаԥҳа, Кама Џьапуаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.